আজকে যে বাড়া দিত নায়, তিনটা উষ্টা মারিয়া তালা মারিয়া থই দিমু। কিতা করে? এই মুজেফর, ঘরো নি? এই মুজেফর, মুজেফর কই? ঘরো নাই নি? কইও বাড়া দিতা, বাড়া না দিলে তালা মারমু। ও কইলাম, ও মনো রাখিও। এ আনতাজ আলী কিতা? এ ঘরো নাই নি? না গো মাই, সামনর মাসে অইলে অইতো নায়। বাড়া কোন দিলেই ভাই? কোথায় নিয়ে আসল থাকিলে ই হিসাবও নাই কেউ। কেউ হিসাবও নাই। ও কইলাম। ও মায়ুরি ফোরান কাউরি যাও রে কোন গায়ে, কলসি গাঙ্গে তালে তালে নপুর বাজে পায়ে। না, না, আগামী মাসে অইতো নায়। কই রে? আইয়া অনে দিতা। আইয়া অনে দিতা কইলাম। এ কই রে? ও মন্তাজ। এই, অলি কই রে? এ তোর বাফ কই? বাবা জানি না কুনানো। এ? কুনানো জানি না। কই গিয়া বইছে, কই গিয়া বইছে আজি? মনে করেন কুনানো ফিরিয়া। এ? ওই জানি না। তে আমার বাড়া তোর কুলা অইতো। তোমার বাবা দেইন না। বেলকির মাত না, এরে হুনো। তোমার বাফে যদি বাড়া না দেইন নানি, ই মাসো তালা মারি দিমু, কইলাম ও। 3 মাসর বাড়া পাই, হারামজাদার ফুয়া। দিলাইবা রে বাজু না, অত আরামির লাগান মাত মাতইন না। আমার বাবার গেছে কত টেকা পাইতা? মাত্র 3 মাসর বাড়া পাইতা। কিতা কইলি? মাত্র 3 মাস, নায় নি? এই কিতা, এই কিতা বা মন্তাজ আলী? আমারে দেখি কিতা লুকাই গেলায় না কিতা? তা ওরার গলা রে। হ্যাঁ? ও ভাই, আমি কইতাম পারি না, অনর মাঝে বইয়া ঘুম লাগি গেছে, আস্তা রাইত উজাগরি করছি নানি। এ কই বে, ও আফজলর মা, আমার বাইরে চা দে, দুধ বলাইয়া দিস। আসলে দুধ বলাইয়া চার বিষয় নায়, বিষয় অইলো গিয়া 3 মাস ধরি তুমি বেতন দিলায় না। ও দেখো, ও দেখো, খাতার মাঝে মন্তাজ আলী অইয়া লম্বা অইয়া তলে দি লামি গেছে। ও আমার নাম নি? ওই চাও। ভাই রে বা, বেজার অইও না, অভাবো পড়ি গেছি। আগামী মাসে হকলটি দিলাইমু একেবারে। ওই 1 মাসর টেকা নানি কুনুমন্তে জমা করি রাখছিলাম, কই আমার ভাইসাবর মুখো মারমু নে। হালার গুয়া উন্দুরে চুকিলাইছে, এখান এখান করি নানি খাইয়া উড়াইলিছে, নিতা অউ নাই তুমি। এ রে মন্তাজ আলী, ইতা বেলকির মাত না। বউত উন্দুর দেখাইছো, ফুয়ারে বউরে চুর বানাইছো। ইতা না, এরে হুনো। তুমি বাড়া দিবায়, না ঘর তালা মারতাম? ভাই রে, বেজার অইছ না রে, অত টেকা পয়সা দিয়া কিতা করতে, অত টেকা খাইতে? কয়বরো লইয়া যাইতায় নি? কিতা কইলি? কিতা কইলি? আচ্ছা, ও মারি দিলাম, ও তালা। ইয়াল্লা, ও তালা মারি, না, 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 তালা। না, তালা মারি দিলাম। এই, এই, ছাড়ো, ছাড়ো। ছাড়ো। না, ও তালা মারি দিলাম। এই, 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 ছাড়ো। আজকে আমি মালিক। আজকের লাগি আমারে বাদ দিলাউকা। কিতা কইলে? বউত ইশারা বিশারা দিয়া বাড়া কমাইছে, বুঝছো নি? আর পারতায় না, বুঝছো নি? আর বেলকি চালাই চাচারা, কটাই বেটার বাড়া লাগাও। ইয়াল্লা, কটাই ভাই, ইলা নিষ্ঠুর অইয়া মাতইন না, আমার বউয়ে তোমারে বালা ঠিক ঠিক ভাই ডাকে, এ বা জানি, মাত বে। এরে গো, তুমি যদি ইলা নিষ্ঠুর অই যাও, আর আমারে ঘর থাকি বার করি দিলাও, আমি কই যাইমু, কও চাই? ওরে বাবা, দেখরায় নি আমার বউয়ে কিলা লজ্জতে মাতের, জিন্দেগিত আমার লগে ইলা মাতছে না ভাই, চোখ রাঙ্গানি ছাড়া। একটু তার বায় সবুর করো, সামনর মাসে দিলাইমু নে ভাই, নুনু রে ভাই, ইয়া মালিক। ওরে ভাই, সুনা ভাই, নুরে ভাই রে। বাবায় নানি মাইজির লগে যে মাইর করইন, মাইজিরে যে বাদ ব্যবহার করইন বাবা রে। খালি তুমি আইলে যে সুন্দর মাতইন। মাইজির মুখে চাইয়া মাফ করি দিলাও না কেনে, মাতর। এই, তোরা বাপ পুতে মুখ বন্ধ কর। মুখ বন্ধ করি রাখ। ওরা ফুড়ি বিয়া দিয়া ভাত কাপড় দিতে পারে না, কষ্ট করে। উঠ গো। তুই উঠ। ও ভাই, আল্লাহ। হারামজাদা বাড়া দিব না, বেইমানি করে। ও কটাই ভাই। আমার হালালি বাড়া দে। না, না। আমার ঘরর বাড়া দে। না, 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 হারামজাদার গো। না, না। ভিতরে যা বে। তাইর লগে আমার বহুত মাত আছে। আল্লাহ। ও ভাই, যাও। তোমারে বিশ্বাস করি দিয়া যাইরাম। দিব নি বাড়া? না, দিলেও না, নি। হ্যাঁ? না, না। ও 4 মাসর এখানো দিব, বুঝছইন? আচ্ছা। যাও। যাও। এই অলিভিয়া কই? মনাই কই? এ মনাই, অলিভিয়া কই বে? তারা বাড়িত নায়। ও বাবু, তুই তারা বাড়িত নায়। বাড়িত ইতা গেছইন? এ, তুই আর বাড়িত না বে। তুই যা গি। ইতা কই গেছইন? তারা। ইতা কই গেছইন, মনাই আর অলিভিয়া? কিতা কইতাম কই গেছইন? ও মনাই গিয়া সকালে তার বউরে মারিয়া অবস্থা খারাপ করিলিছে। যদি মাঝে আমি পড়তাম না ভাই, বুঝছো নি? তাইলে বেটি যে, অখন মনে কয় মেডিকেল টেডিকেল লইয়া গেছে, আল্লাহ পাকে জানইন, আমি কইতাম পারি না রে ভাই। দে না রে বেটা বেইমান। এ রে, হেদিনও তো ওলা কইছো, তারা তারা মাইর করি মরছে। বাদে খবর লইয়া দেখা যায়, তুই আর তোর বউয়ে মাইর করি মরছো। ফেরত তোর ফেরত। ইয়া আল্লাহ, আমার কথা বিশ্বাস কররায় না নি? এ জানি, কই গো? এ জানি। ওই দেখো, তারে খাচ্ছ, জানি। তোর মাই কিতা? মাতা, মাতা। ও ভাই, ও যাও তান কান্দাত যাও, জিকার করো আমার বউরে। আচ্ছা গো, জাদু ভাই, আচ্ছা। ইয়া আল্লাহ। না, না, খারাপ, বাদ দে। ও তো অইছে গিয়া, তারা কিতা মাইর করছে, দেখো। ইয়া আল্লাহ, ইয়া আল্লাহ, সকাল সকাল জামাই বউয়ে যে মাইর করছইন। তোমারে কতদিন কইছি, তারারে বাড়িত থাকতে দেও না। ওই, এ দেও না, তুমি কতদিন কইছো আমার আচ্ছা, বউ রে, আমারে বুঝবার দে বিষয়টা, ভাই। বাদে তারা কিতা করলো? বাদে কিতা, তারা বার অইয়া গেছে গিয়া। গেছে গি? আচ্ছা, তারা গেল কই, তে মাইর করছে নি তাই? অয়, মাইর করছে তো, অইলে কিতার লাগি মাইর করছে জানি না। অইলে রে সোনা, ইয়া মাবুদ, মনাইয়ে যে দা লইছে, যদি বাবায় মাঝে যাইতা না, তে বউরে আস্তা কাটিলিত। ইয়াল্লা, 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 যে ডর কর। না বে, না, দূর। ই কিতা অইছে তো? হায় রে টেকা রে, অইয়া টেকা, ইবা আমার বউরে জাপটাইলা। এ রে জাহানারা বেগম, আমি কুনু চুর চুট্টা ইতারে বিশ্বাস করি না। ওতা যদি আইন, কইবায় আমার বাড়া দিতো, আর নাইলে কিন্তু আমি তালা মারমু, তালা মারিয়া তান তারে বিদায় করি দিমু, কইলাম, ও খবরটা কইও। জানে লাথ উষ্টা মারি দিতা। কারে বে, এ কারে মারতে? ও তারে, মনাই অলিভিয়া ও তারে। ওই, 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 তারে উষ্টাইয়া বিদায় করবা, কইবা আমার বাড়া দিত, বুঝছো নি? আচ্ছা। আর তোমার তারগুন রেডি রাখো, আইরাম গিয়া। আচ্ছা। আইরাম গিয়া। ও মাই, কইলাম যেন বাড়া এক সিস্টেমে সিস্টেমে মাফ করতা, তুমি অত কলেজ যাও। আল্লাহ মাবুদ, তুমি নু কইলায় তে বাড়া কমাইতা, বেটার লগে না মাতলে বাড়া কমাইবো নি? তোর মারা আলাদা যখন করে যাও। বুবু জান ধরে, বুবু